أيتما د يستما إمناين نخ عزانين، قونك تلام داخل المغرب نغ برا نس، مرحبا يسون قيدنا غ الحلقة توجديد غ البرنامج نخ ما راد نش أساد. أسا إن شاء الله هنيش الوصفة إي ديكس الفايت بزاف إ الصاحت، أفولوس س الخضرت. را ت ناول الشيف محمد تدارتي. مرحبا يسك أ شيف. مرحبا. تهنا؟ لاباس؟ الحمد لله. الوصفة ن واسا تني داني ديكس أفولوس د الخضرت. إييه، الشربة ن أوفولوس د الخضرت د الشعرية. إييه، الشربة. الشربة يفولكين، تفسوس، تلا قيس نفايت، قيس الخضرت د أوفولوس. الشربة توسان غ المغرب بزاف، المغرب الكبير حتى نتا، تلا قيس الجزائر، تسكر. إييه. تسكر غ أماس المغرب. تفولكي، كاع الشربات بهرا فولكين. را يس نزايد الديسير، الديسير س الفاكيت د ياغورت. واخا. د الفرماج ن تاغاط. تاغاط. لكن الخضرت، ما غاتي ديك الخضرت؟ الخضرت اللي داري غيراد، الصدر ن أوفولوس. غاس أملال، نومز غاس أملال ن وكسوم. أملال نس. كرافس، البورو، تركمت، ماطيشا، يات بطاطس، خيزو، جلبانة د أوزاليم. الشعرية، القزبور د معدنوس. واخا غير شوي. يعني نهشت مزيان. ثم الزبدة، ثومة، شوية زيت بلدي، د المرق ولا صوص، المرق ن أوفولوس. واخا. العطرية إلا البزار؟ العطرية إلا البزار، لا تيسنت، إلا الحرقوم. من بعد راه نسكر الديسير اللي سميناه الفاكيت. قيس الكيوي، قيس الشهدية، قيس بوعويد، تفيراس. قيس البنان، قيس التفاح، قيس القرقاع، قيس ياغورت وريحلي، شوية la crème fraîche، الفرماج ن تاغاط. ن تاغاط، إييه، شوية سنيدة، تامت. شوية سنيدة، تامت د القرفة. القرفة، إييه. أن نبزو أن نصوب أفولوس. واخا. تبيد طروفا مزينين، ياك؟ إييه. أومزغ غاس أكسوم أوفولوس. إييه، إملولن. أزمر أوفولوس. أزمر أوفولوس. إرخا ينو. وكان شربة نقدر أس نسكر حتى س تفيي ن أوعلوش، ن تفيي نلقاه. إن شاء الله را نسكر الصوبات يادنين فولكينين. درت دهن نستعمل، نستعمل ميد نظر تنملي ميد. غير أد نسي إميك وكان زيت العود. زيت البلدي. زيت البلدي د إميك وكان ن الزبدة. ديما نخلط شوية زيت د الزبدة حما أور تكماض. أور تكماض، إييه. الزبدة أر تاكا البنة. هكا دروس، سنات معلقتين. أس نحرك. أس نك أزاليم. أزاليم نتان تبيت يسديد. إييه، يسديد. غار إميك، بركات. يسديد، إميك وكان ن ثوما. تسكرت، تسكرت تفولكي بزاف. أيوة. سدرتيني. كنيوني لا أس تينيم تسكرت، نكني لا أس نتيني تيشرت. تيشرت. أس ناج أد تقلي شوية. إييه، قربت. من بعد يطرا س إميك را يس نك أفولوس. أفولوس تنجم نجم. الناس تركيمت أ سرس نبدو. إييه. تركيمت لا تامز شوية الوقت نتات. أر تامز الوقت شوية. أس ت نبي ف إميك ديما حتى نتات. تبيد ت تسديد، ياك؟ إييه، قلت نسكر زون غيكلي نسكر أفولوس. ولكن تاكا ديما الريحت إزيلن إ الشربة، الريحت يفولكين. الشربة على الصوبة. فهمتيني، يمكن الصوبة. طروفا ن وكسوم نغد الخضرت. Mbeɛd nkkas-as, ng-as aman n mrqa-ns, ng-as tiflflat lxḍrt, najj-t ad tnwa. Ḥerrek-t mzyan. Qzbur. Qzbur d mɛdnus. Tisnt. Tasnigt xir, acku iga gis-n waman bzzaf. Bzzar. S ufus gaɛ, cuf acku ad tstḥs lqyas. Afus dima ifulki ad tssnt lqyas lḥajt. Iyya. Lḥerqum ra tga s lman, acku ra yiswriɣ. Afus ad tamẓ lḥajt, tamẓ dik. Iyya. Ayda gaɛ zɣir ad xdmɣ ɣir s ufus. Dima. Afus. Rajli ma gis-in. Iyya, tisnt d lbzar. Tisnt d lbzar d lḥerqum. Ad iḥerrek. Sir sir nbda. Ɣir ad rans nkf. Nṣ. Xizu. Ḥerrek-t s imik. Yuf lḥajt tqla muya d lḥajt tqla s imik. Llan midden tggin-in les soupes muya, walakin uɣad ntqla, la tggin kulci gis-n lmerḍ. Gis tqlit rzad. Imik s imik ka tqlu sɣuna, tqlu daɣ mbeɛd xizu. Xizu. Cwiya lkrafs. Ad nasi ɣir ljder-ns. Bzzaf ur nssug s acku ar iskar iḍs. Tbunt ar iskar iḍs ntta. Lkrafs ar ittawi iḍs. Lkrafs rriḥt-ns tla, rriḥt-ns tfulki. Ṣṣubat. Mik lpuwaru. Ngra lleft tamzwarut, ɛlaḥqac la tamẓ cwiya uki. Nzayd-as daɣ xizu. Ɣir ad takka, tla rriḥt. Iyya. Yak? Xizu, puwaru. Tattari ifulki, gal lḥajj ifulki. Baṭaṭa. Daxi cwi. As-ng imik ukan waman. Wala gal mrq n ddjaj, n ifullusn, lli ngan lli. As-nzayed imik ukan waman matalan. Xṣṣan-as waman gratin. Rad as sul nzayed imik ukan waman. Waman ɣa t-ikfan, ḥma tebdiks. Zayd-as baṭaṭa. Baṭaṭa. Mbeɛd rad as-nsmd maṭica. As-nsker les petits pois, tanni. تزريت غيراد مامنك تكا، قيس كلشي، الجميع الفاكيت، أنعم، ما يسم نس، الخضرت د أوفولوس، المرقا نس، البزار نس. نسنقنس إميك، نصوب مطيشة. هاك نتات. مطيشة نتات أس ت نجر الاخر. باش مطيشة لا تكفي مرة نتات تزيد الخضرت لني. أيوه. را أس نكس تابونت نس باش بزاف ولا. البصلة نتات تكمل، ياك؟ البصلة صافي. أس نزيد. يش تريد؟ يش تريد؟ هذا نسكر، نصوب la crème. را ناسي ياغورت، ياغورت ور يحلي. اييه، إمسوسن. إمسوسن. القياس ن سين الكيسان، ياك؟ ن سين الكيسان. اييه. كراض الكيسان ن la crème fraîche. الجبن. الجبن ن تاغاط. اييه. را نشجع شوية الجمعيات ن تمغارين اللي سكارنين، تربانين. اصلا ديك شي تمغارين ن تمازيرت، گيس النكهة، فاش گيس النكهة ياضنين. بعد يدروس، نقص السكر، يميم. أشكو حتى الجبن ار تستعملن ميدن غ الديسير. سكارن الحلوى، ديك كلشي. كيستعمل گيس الجبن ن تاغاط. الهدف نتا يگا نشجع الجمعيات ن تمغارين ن تمازيرت، باش اد صاوبنت الجبن، سرس نسكر. ها الجمعيات اد لا تستخدم بزاف، بزاف، باش تمغارين، الناس اللي لو ما گيس الحاجة الطبيعية. اييه. غندير les fruits. لما يبات نوصل. نزوج ساعات. ساعات تقام توسي غ ماس نزين، أ توسي. نبي تنت بحال الشلاضة. بغيت نسبق. شتا مزيان. الصوبات السوا. استوى. اوكي. تعدل. تعدل. من بعد نزايد اس إميك ف اللخر. بوعويد. بوعويد، بنان، تفاح، تمتصاص، بحال بحال. هاد انت كس اس القشر نس. اييه. يوف، يوف. بنان، تفاح، بوعويد. كيوي ار اللخر، سرس ديكور. كيوي. كيوي ديما اللي يتزري غ الديكور. زد الريحة نسك داخل، زد الريحة تفولكي. La soupe تقريبا تنوا؟ نو، مازال. هايدا بركة. هيا. سكت المسكات تكست الدار وفلا باش كل يحيد la peau. الجفنت. الطريقة اللي شاف لا تكسن، شرط غاز. شرط غاز. كنين لينا نظام الصيني بس. شفت، شوف. نجا من بعد. غير نصوب البسكوي. ناسي توسي غ ماس نزين، نصوب البسكوي. شنو نفصل هنا؟ نفصل، هاك، ياك نريد. بسكوي، أت نرد لطروف مزينين؟ لطروف مزينين. واخا. واخا يتسمى، طيب، ماشي مشكل. بسكوي نا يلان غ السوق، ماشي مشكل. يعني غير غلا، ماشي مشكل، خاصة. كنسوي le mélange. س la cuillère. نعم. عشق. صافي، مرحبا. صافي. ديسير اد يفولكي إ يفرخان مزينين. ناسي، نسكر ياغورت. الفرماج ن chèvre، فرماج ن تاغاط. سليف خبيز كذا. أيوة. ديك الساعة. أيوة. باش نزايد شوية ن les fruits. شوية ن les fruits زگ وفلا. نگي شوية ن لگرگاع، عاد نسرس. بيتو كاين نتا زگ وفلا، ياك. باش نزايد la crème. المهم الكاس اد يعمر مزيان. يعمر مزيان. واخا نسعدو زيك الماكلة نصوري الطرة لحقاش ديگس les fruits. Les fruits، گيس les fruits. الياغورت د الفرماج يزايد. استنى نمشي شوية. تتحمر تسيس. يس كا يخصا لگرگاع. لا، لا، لا. كسرتها. اد يدروس السكر. القرفة اللي نسرس، سرسيتي دغيا. واخا، هيا. يس تسكر د امان نس؟ يس نگا إميكوك ن القرفة. يصحا نزايد إميكوك ن الحاجة سردين يميم. بعد نزينت. زرات la soupe نغ، راد تفولكي. La soupe، ياك؟ بعد نزين س النعناع د لكيوي اللي نگا لي. صافي، دابا صافي. صافي. الشعرية تزور شوية عيناغ. يخصا ت إميك، تاجت ار كا تنوا، ماشي مشكل. يخصا ت نزري. يا الزاي وسا، كان مزيان. مزيان. أحرك نس يزاي شوية. يس نزايد لكمون؟ من خضر سكر. صافي، اش تغلى كنا تضرب، صافي، تاجت تنوا. إميكوك ن النعناع، غير إميكوك. زايد اس عاود إ الديسير كرا ن الحاجة يگان الفريز ولا كرا يزگوان. الفرج غير صافي فتا، شو لي لي. يا شحال الحكمة تيلي غ المذاق، ولكن الشكل نس زايد. نسيت زايد، ولينس. تظهر. زايد، زايد. را ناسي la soupe. الصوبة. أنا اليوم هادو حتى نحرك بعدا السكر. هان بركة، عافاك. بركة. صافي. الصوبة. اوكي. طمزة جريمز. غالبا صغيرات باش هيك في ميكو كله ليك غان هو من. صافي، درست نجا بنحو. شاف الذاتي، لا نتشكر ف الوصفة بزاف. شكرا بزاف. الديسير د الشوربة ممتاز. ان شاء الله داغ تعدلت الشهيوات. مرحبا ان شاء الله. مرحبا. من هنا خازينين الحلقة ن واساد تكمل. مش غورون شا ن لاستفسارات نغد الاسئلة، اخرتم الايميل اللي يظهرن غ الشاشة maranchassad@snrt.ma. لو كنتي لين اكتشفت دارتي بصحة.